Om Swastiastu, semeton Bali. Yeay. Yo. Yo, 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 yo. Yeay. Sane di sisi giring ke tengah. Yeay. Wo la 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 la. Yeay. Yeay, eh, eh. Oh, ame-ame belalang kuku-kuku. Siang makan nasi, kalau malam pipis susu. Eh, eh. Oh, ame-ame belalang kuku-kuku. Siang makan nasi, kalau malam pipis susu. Susu dan bukan, rasanya memang paling asik. Susu. Yeay. Itu gending tiange jadi bondres, anggon ngilangang otak stres. Lemah peteng gegilane menghibur, kakayang Sabtu kai hari libur. Semakin hari, semakin berumur, saya bilang makin cantik. Woi, yoi. Kacang. Kita ke jelek. Jodoh kudu liu nak orang yang bodoh, nanging ngilangang atine ego. Gus, gus, bagus, tiang sujatine bagus. Yang lemah yang jelek ulian kena. Ane dulu. Oh. Oh, oh. Yeay. Sagi. Yo, yo. Hep, hep, hah? Nun, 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 yeah. Hep, hep, hep. Ompel Janil, Ompel Janil, Ompel Janil. If you like, don't you like, I'm jelek, ku kelek-lek. Suah! Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Namo Buddhaya. Shalom. Salam kebajikan dan rahayu. Hei, luar biasa. Panggung terbuka Ardha Candra. Ardha ditonton Candra. Oleh seluruh masyarakat Bali dan juga lebih banyak dari Denpasar Selatan. Apa? Suwung. Anu sini Denpasar Selatan to. Engken. Nak muspo nu. Apa? Muspo engken. Puyung. Konden, ane pikir cang maro ngelekas setengah apa main no. Maro tengah ngelekas ba teko. Ba, ci. Cen. Oh. Poleng tengah nu. Wah. Kang, tenang. Kang okokan to. Oke, luar biasa. Luar biasa, penonton sudah mulai berdatangan. Dan yang paling penting, semeton titiang sareng sami para penonton yang berbahagia yang sudah diberikan baju, ya, diberikan baju di depan, bisa dipakai bersama-sama dong. Betul. Ya, ayo kita sama-sama pakai dong bajunya. Ya, dipakai dulu. Jangan dibawa mulih, nanti sampai di rumah ngesap nyaluk itu. Itu pesan-pesan kita untuk pemilu nanti, yaitu pemilihan gubernur, wakil gubernur. Wih, dijo ngalih kene, mabalih maan baju. Maan parkir. Maan parkir. Joh. Nak ajak liu. Benar. Ajak liu. Nah, kalau kita harus mengerti dijo ajak liu sing engken. Dalam rangkaian Pesta Kesenian Bali. Betul. Wah, kita juga dari KPU Provinsi Bali mengadakan adanya launching. Launching. Ya, launching KPU untuk pemilihan gubernur, wakil gubernur, dan bupati, wakil bupati, serta wali kota, wakil wali kota. Betul. Ya. Makanya luar biasa harapan kita bagaimana partisipasi dari seluruh masyarakat Bali untuk menyukseskan ane madan pemilihan gubernur dan wakil gubernur dan kepala daerah, ane madan bupati dan wakil bupati. Makanya kayang ne itu cang onyo kecoblos, cang kudu jadi foto konyo coblos. Dadi konyo coblos. Mana kone prinsip pemilu engken? Engken. Luber, langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil. Mana gitu? Langsung. Langsung? Langsung ke TPS. Oh, langsung, ba benar dong. Oh, umum. Umum. Seluruh masyarakat yang sudah memiliki hak pilih. Oh, bebas. Bebas. Bebas, nyen ja kenehang cange milih. Bebas, benar dong. Bebas. Ane berikut ne. Rahasia. Rahasia. Sing ada di nawang. Sing ada di nawang. Harus rago ke di nawang. Jujur. Jujur. Jujur sesuai dengan kata hati. Betul, nyen dote. Adil. Adil. Harus onyo pilih pang adil yang bisa besok. Adil sih gitu. Maksudnya? Adil lo nan memang betul-betul cén memang harus layak menék, to pilih. Rago né milih, tapi masalah nyén menék rago sing nawang. Sing, tergantung jumlah. Berarti kan sing adil to. Adi kéto? Mén ada misalné calon papat kéto, to besik pilih, berarti bén telu nyén milih. Ada milih, ada milih. Setiap calon pasti ada milih, to ba adil adané. Sing, masalahné kéto sing. Inggih. Setiap calon to ba papat jani. Oh. Yén besik kan pilih sing adil. Kalau memberikan keadilan lah perlakukan sama, béda, dana, danda. Betul kéto? Sama, perlakukan sama. Dana? Berikan dia suara sesuai dengan kepentingan kéto. Yén bangé pipis, ya mak. Aduh! Money politik adané, Yan. Sing dadi kéto. Apa béda money politik ajak kos politik? Yén kos politik, dija ya ngoyong ditu ya kos. Lu mesti nama mau bedak poleng. Wéh, money politik to. Inggih. Artiné sing jani bén money politik aja to. Ada. Boleh masih tahu. Bén ci menyamenye. Ci sing ngerti, ci. Inggih to. Inggih. Yang disebut money politik adalah politik dengan menggunakan uang. Ini modelné. Inggih. Pilih Sokir, né bangé pis satak. Utuh money politik. Money politik. Yén kos politik. Misalné perlu nyetak baliho, perlu pipis. Pipis. Né perlu menggunakan uang, makanya uang untuk kebutuhan politik secara umum. Oh. Misalné ngaé kampanye akbar, mayah artis, perlu pipis. Oh. Mayah saksi, berapa saksi diperlukan? Perlu pipis. Berapa TPS diperlukan? Perlu pipis. To madan kos politik. Oh, kadén cang politik, kos. Wah, sing. Oh, makanya tahu kos politik. Biaya-biaya yang dilakukan dalam proses politik itu. Politik itu makanya semua besok calon-calon to ngelah né madan tim sukses. Tim sukses. Tim sukses ini akan melaporkan berapa kebutuhannya, berapa dia punya dana. Betul. Makanya hati-hati. Inggih. Yang menerima uang dalam money politik bisa kena masalah. Oh, kena hukum nih. Iya. Bahaya, nah sing dadi kéto jani. Rago anggo mangkal jujur itu penting. Kéto. Kéngkén rago jujur memang betul-betul rago sing ada madan money politik. Saja. Harus kéngkén rago to menyajikan diri, menawarkan diri kepada masyarakat memang betul-betul rago terpilih karena kemampuan, karena kredibilitas ragoé. Kredibilitas. Apa? Kredibilitas. Apa? Sing kayang to tanggal kudo pencoblosan. Tanggal 27 November, hari Rabu. Wih, nawang ya. Harus. Apa? Memang hebat. Hari Rabu itu adalah setelah Selasa, 27 November 2024. Pemilih itu. Apa? 2024. Inggih. Memilih. Bungut ci apa isi kanyi, bungut ci sio? Ah, oke, coba lagi. Sing, pemilihan itu akan dilaksanakan pemungutan suara pada hari Rabu, tanggal 27 November 2024. Maang informasi sing dadi gampang. Oh, harus serius. Kenapa hari Rabu? Kenapa? Karena biasanya, biasanya nih, di hari tengah-tengah nih. Yén hari Senin jemak. Bisa ia nu di kampung, sing maan balik. Oh. Yén hari Selasa jemak. Bisa masih hari Senin ada hari tanggal merah, ia sing ngidang apa, dan masuk, alasan itu. Yén hari Kamis jemak. Bisa masih ia mikir ngenengkleng Kajeng Kliwon. Yén hari Jumat jemak. Nah, bisa ia masih ngeléak di situ. Yén hari Sabtu jemak. Pasti ia pulang kampung karena libur hari Minggu. Yén hari Minggu jemak. Beh, pasti alasanné kal sing teka karena kal acara keluarga. Oh. Tapi hari Rabu to liu rainan. Buda Kliwon, Buda Cemeng, Buda Manis. Pemilu to sing ngomong rainan, Ru. Tapi kan rainan jani numpuk-numpuk, apa tawang ci? Hén ci numpuk, rainan numpuk. Modélné? Yé, cara gandé nang, gandé madan Kuningan ajak Nyepi. Oh. Saja no. Iya, liu. Bukan pidan ten. Saraswati ya, Saraswati ketemu Purnama Kedasa. Purnama. Oké, itu Tumpek Landep ketemu Nyepi. Benar. Uga nénénan Tumpek Wayang ketemu hari Sabtu. Cik. Ané jumah cang ané paling seru né. Apa dong? Purnama ketemu Tilem. Sing idang. De ci belog-belog, masyarakat Bali nembalih. Sing ada ngidang Purnama ketemu Tilem. Pang kuda pluasi sing mungkin. Jumat. Purnama to galang, Tilem to peteng. Sing idang ketemu. Adi sing. Dija sing idang temuang. Jumah di Pura Désa setiap Purnama pasti Mangku Tilem nganteb. To adané Purnama ketemu Tilem. Sing nawang. Cang kadén Purnama rainan. Makané harus cerdas dadi masyarakat Bali. Betul. Jangan suka melihat sesuatu dengan hoax. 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 Jani kan lihat. Jani hati-hati hoax. Hoax. Berita-berita yang miring. Iraga harus pilah-pilah. Né cén beneh, né cén sing. Jani apa pun bentukné informasi, harus menggunakan informasi yang resmi, Resmi. Yaitu dari KPU. Akun resmi KPU Provinsi Bali. Bali. Ya. Website resmi KPU Provinsi Bali. Betul. Oh, dan juga ada begenep Apa ada? Dari Facebook, Facebook ada. Iya. IG-né ada. Twitter. Twitter-né ada. Semua media sosial digunakan. Makanya ini harus dicari. Betul. Ada informasi di luar KPU. Tapi sekena média sosial masih bingung jani. Tadi gitu. Yé, nak liu média sosial membingungkan. Nak bisa-bisa karena média sosial masih, coba aja kejadian tabrakan. Tabrakan bobol 3 tahun lalu. Mara unggah. Makané nak cerai jadi liu ulian média sosial. Nanti kita orang, Ci. Yé, ada. Yén zaman pidan makurenan, kenapa jarang cerai di Bali? Kenapa? Karena setiap ia ada masalah, Man, pasti yang alihné Nyén? Penglingsir. Nyén to? Nak tua, Oh, gitu. Cén adan lingsir? Cén? Ini ada ai lingsir né. Cén? Ai seng kauh. Iya manggalang kala sing manesin. Oh, to lingsir. Zaman jani kenapa liu nak cerai? Kenapa? Karena ketika ia ada masalah sing alih penglingsir. Man. Ané alih nyén? Nyén dong? Wayan Facebook. Wih. Nyoman IG. Ah, Ketut, I Nengah TikTok. Oh, Ketut Kilogram. Kilogram to apa? Ini biasa. Instagram. Oh, nah, nah, nah. Cing Makané né alih né. Ditu ia ngalih pengakuan, ngalih Pengakuan. Pembenaran. Saja. Nah, ini biar status. Ané luh ngaé status. Yang ingat kedepel. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Aduh. Tekau pemengku. Iya, iya. Ada apa itu, Gek? Oh. Kok gitu sih statusnya, galau banget deh. Asik. Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Coba kalau kamu ingin refreshing, ayo kita makan keluar yuk. Asal ada nak ba makurenan, dadi ajak makan, Man. Dadi ba makan. Iya. Agak ngerti cang né. Asal ada nak ba makurenan. Begitu. Dadi ajak makan, dadi ba makan. Prinsip apa to? To adané prinsip playboy. Adi tapal, Ci. Cang pelaku né. Ada. Berarti ci pelakor, Ci. Yé, pelakor untuk perebut laki orang. Ci pelakor masih. Apa? Perebut laklak orang. Makané tau. Sudah né, ané luh ngaé, né apa, né muani ngaé status. Kéngkén? Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Tekau pemeng jantung. Gini, gini. Ada apa itu, Wi? Kasihan deh Wi-nya ndak ada buatin kopi ya. Coba Wi dulu nikah sama Gek. Ais. Pasti hidup Wi lebih bahagia. Betul. Ada luh di umahé gitu. Inget. Ngaé status, secangkir kopi kau hidangkan tiap pagi. Sekarang jangankan kopi, bayangan kopi pun tak ada. Bener gitu? Di rumah ada masaut timpalné. Inget. Coba dulu nikah sama Gek, pasti tak seduhin tiap hari. Bener gitu, inget. Ceraiang kurenané. Cerai, yo. Ceraiang. Wih. Tujuang. Tujuang, tahu bener gitu? Ba kéto ia ngantén, bisa mangan bos seduang kopi. Ye luung ada. Tengai. Tengaine seduhang teh. Luung. Petengne seduhang susu. Luung dong. Abulan gen. Inget. Suud to bungut kurenane seduh. Makanya itu penting. Penting. Bahaya berarti tuh. Ye, makanya dini penting raga menjaga diri lewat media sosial. Karena kadang kala ditu nak mendukung, tapi sesungguhnya ia nulutan. Sajan. Tidak semua raga nawang keneh nak luung ken sing. Tuh. Secara jani modelnya situasi politik, berbeda pilihan itu biasa. Biasa. Betul. Berbeda pendapat itu biasa. Betul. Berbeda pendapatan lebih biasa lagi. Lebih biasa. Makanya, makanya yang penting raga aja beda warna, beda pilihan, tapi raga tetep menyama. Inilah konsep raga di Bali. Adane pesta demokrasi. Betul. Mari kita berpesta, nikmati bagaimana alur daripada demokrasi tersebut. Kenapa tanah Bali harus dijaga? Harus. Karena nak Bali itu sukses-sukses. Ada kita, iya, orang toh, ya. Nyen nak Bali sukses orang ci? Ne contohne, Art Center ne, dibangun oleh mantan Gubernur Bali Ida Bagus Mantra. Orang sukses. Oh, jadi yang kalau ada jalan adane Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Oh, pengusaha minuman isonik uli Bali tu. Masa? Kakak beradik dua bersaudara. Nyen, nyen? I Wayan Kari ajak I Made Sweta, ngae perusahaan madan Pocari Sweat. Oh, nak Bali. Nak Bali itu. Nyen biin ya? Ngelah ia kak ajak dadong, transmigrasi ke Lampung. Begitu ngelah panak telu. Bener gitu? Ane pertama cewek. Hah? Oh, ane pertama cewek ngae perusahaan provider internet. Apa tuh? Nah, Indosat tuh. Ane cen? Mentari. Mentari. Tuh pertama. Ane Made ngudiang? Ane Made bisnis otomotif di Jepang. Jepang? Iya, dikontrak oleh. Dija buktine? Buka kap mobil di Jepang tu, mobil Toyota tu misi ba made in Japan. Oh, Made ngae? Made jani ba mau kontrak biin di Mitsubishi. Ngae apa ini? Iya, ngae mobil besar seperti Fortuner. Hah? Kayaknya, Made, kamu buat mobil besar seperti Fortuner. Nanti kalau sudah sukses, kita launching di Art Center. Ais. Begitu ia makire launching, gelem. Aduh. Boleh kena ubadne. Aba maubad ke Cina sing seger. Ke Singapura. Ke Singapura sing seger. Mendingan. Mulih. Kemudian? Mulih nunas ica di merajan, seger. Nunas baos, harus dadi mangku. Oh, dadi jero. Makanya Mitsubishi madan Mitsubishi Pak Jero. Pak Jero. Sing Pak Jero to. Ane nomor, ane nomor 3. Ne Nyoman, ah? Nyoman to ngadep jamu jani. Masa? Oh. Nyen to? Nyoman Menir. Sebenarnya Bali liu. Liu. Kakne ba mulih masi. Kakne ngudiang? Kakne jani ngubuh siap di Penebel, Tabanan ditu. Mending ada apa? Ada apa di Sanur? Nyen to? Iya, KFC. Udah, kakne? Memen lon ne. Nyen? Medi. Oh, satu keluarga. Iya, Nyanyian Dharma ne. Ah. Penyanyi-penyanyi timpalne Mbok Tri Utami tawang? Nyen? Iya, Pia Palen. Wah, wah, Pia Palen di Jakarta deh ya. Wah. Ini cuma sing nawang alamat artis ya. Pia Palen di Jakarta. Tri Utami uli di Bali tuh. Masa? Oh, Tri Kaya Parisuda mbokne. Tri Hita Karana adine. Tri Kayangan buruh ane kita becik yen ngomong. Ma sajan Pia Palen sing Pia Palen nu asli di Jawa, yang mulai siskan nyawang, asli di Jawa. Dadongne lahir di Bedugul. Oh, Tabanan. Oh, ngelau sari Nusa Kambangan. Nyen nyamane ajak kuda? Jak telu menyama. Jak telu, nyen nyen? Ia paling keliha. Nyen? To ba Pia Palen. To ba Pia Palen, biin? Pia susu. Biin? Pia kacang ijo. Ada. Bungul. Sing tawang ci artis-artis top to. Makanya raga harus bangga di Bali. Kenapa? Kenapa raga harus bangga? Kenapa? Liu nak ngorang ne. Oh, iya dong. Nak ne mau badeng ne. Iya. Liu nak ngorang Gunung Agung ora indah, jangan salah. Kengken? Fujiyama jauh lebih indah. Wow. Liu nak ngorang Pantai Kuta kone indah, jangan salah. Kengken dong? Hawaii jauh lebih indah. So. Liu nak ngorang Bali itu bersih, jangan salah. Apa? Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Apa tuh? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Wow. Itulah Bali yang kita cintai. Oh. Tu Bali tu. Ao. Makanya taksu tuh lagu Taksu. Injak pada penyanyine to. Oh, lagu Taksu. Taksu. Yen ia magending lagu Taksu, cang lagu Kemulan gending cang. Jadi Kemulan. Pang onyo dadine lagu nak Bali tuh. Ada lagu Taksu, ada lagu Kemulan, ada lagu Rong Duo, ada lagu Padmasana. Makanya suba jani ci orin orang tua ci jumah. Ingetang bahwa tanggal 27 November itu adalah nyoblos. Sing nyidang cang orin bapan cange. Adi sing dadi? Bapan cang bo pindah domisili. Dijo? Ke Rong Telu. Adah. Bo sing nu. Wah, maro. Adi bang ci nanang ci sing nu dia? Oh, nak yo gelem ugane. Kene, kene, kene. Kene, ugan-ugan zaman-zaman Covid. Oh, Covid dah, oh, liu nak mati dah. Ugan Covid bo kene. Nanang, nanang. Kengken tuh. Ajak ke rumah sakit. Sesek nanang cang. Oh, cupit rumah sakite. Adi cupit? Sesek orang ada. Nanange ajak ke rumah sakit, sesek. Ngapa cupit rumah sakite sesek, sesek. Sing sesek keto. Engken? Nanang cange sesek kene. Sesek napas keto, nah kaden cang cupit ke rumah sakite sesek, sesek keto kaden. Tuh bo ajak ke rumah sakit kene. Ayo ke rumah sakitnya, ajak ke rumah sakit, mereka di rumah sakit. Bagaimana dok? Itu kan nganggo masker tuh. Jangan dekat-dekat, jaga jarak. Jaga jarak, gitu. Di mana isi silang, jangan di sana. Di sebelahnya diam, ya ya. Diperiksa sekarang, nah swab dulu. Swab. Oh, swab, celek cunguhe. Oh. Pantas mati. Adi mati? Man sap-sap, megenda. Swab. Megenda. Tuh cunguh macelek tuh. Oh, cunguh macelek tuh orang itu. Song cunguh celek. Orin duang lengkat lantang penyelekanne uli song cunguh kanti song jit kedas. Wih, mih. Begitu, bagaimana hasilnya? Lagi 3 hari baru keluar. Wih, sedang serem tuh bidang. Begitu. Oh ya ya, kene nanang cang. Mih, apa orang? Mulih. Ajak, ajak mulih. Ajak mulih, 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 begitu mulih. Nanti 3 hari kami kabari Pak, jangan kemana-mana Pak ya. Jangan kemana-mana ya. Ya, ya. Begitu ajak menek mobil, seret, maru majalan kilo nengil nanang kene. Oh, iya bengong. Duh, apa pikir nang keto? Nengil ya magelo keto. Takone nae. Ada masalah, nengil sing masaut-masaut, maru gisi cang nadine kene. Sing ada denyut. Mati. Mati nanang. Orin keluargane. Telepon adine Ketut. Tut. Ampura ne Tut, ada berita Tut. Bapane majalan keto. Adi bang majalan, menek mobil orin keto. Adi satu keluarga ci lengeh, nah. Sing, bapane bo mati, Tut, keto. Oh, keto. Nah, nah. Berarti bapane taat. Ini taat, ngen. Duh, jangan kemana-mana, Pak, ya. Mati akhirnya. Jelema lengeh, nanang mati, benang ngeling, kan, bocil. Ngeling aja, jelema. Yen ngeling kan nyak idup. Adah. Adah. Ajak mulih, Pak De telepon, "Pak De, siap-siap di bale dangin," keto cang. Bersihan, bersihan bale dangin. Teko cang di mobil. Tunang, tunang bapane, tunang bapane. Hah? Bapak De cang makecos di bale dangin. Bener gitu? Oh, keseluk kolongne mudik, Pak. Berarti kan idup nanang ci, sakti to? Sing, kolong bale dangine. Sing dadi nak ada pengomong nae. Begitu abenang cang, abenang cang, begitu. Jumah Tabanan kan nak simpel. Ah, simpel, ya, kan? Ngelanus. Ngelanus, oh, ngelanus. Dari pagi sampai malam bo maan tiket menuju Sorga Nirwana Resort. Wih. Bener gitu? Begitu langsung mengelanus, begitu teko petugase. Oh, petugas Covid e? Oh, mana cara tukang alap nyawan tuh. Pakaian SKPD. SKPD, kaden ci pegawai negeri, apa? APD. Oh, APD. Begitu kene petugase, "Rumahnya Pak Cateng di mana?" "Di sana, di sana." Ada cang, bener. "Yeh, Pak Sengap." "Nggih, nggih, menang, menang, Pak." Keto. Tiang, tiang merika, "Terus, terus, Pak." Macelep petugase, "Ampunang nampek." Gayane petugase bo cara astronot. Oh. Negak di gelebege. Ah. Cang di bale dangin, kene petugase matakon. "Bapake wenten?" "Wenten di sanggah," keto cang. Oh, sing orang ci nanang ci mati? Nak sing ada matakon, "Bapake idup," keto, mara orang mati. "Bapake wenten?" "Wenten di sanggah." Man, man, man? Kan nak maru ibi di sanggah tuh. Ah. Bener gitu? "Kari suwe di sanggah?" "Ah, mungkin." Itu kan sing tawang pidan numitis. Saja, saja, saja. Nak maru melinggih bisa aja tuh. Bener gitu? Teko petugase kamu. Ah. Nah, dados tiang merika, dados keto. Bingung petugase. Bingung, nggih. Kene, "Dija bapake?" keto. Hah? "Nika di Kemulan," keto. Mengkeke petugase? Wah, langsung ngejer petugase. "Bapak niki nak sebenarne Covid." Ih, langsung positif. Cang, positif. Mengkeke? Langsung cang makecos. Adi makecos? Makecos di tembok, langsung ke paon. Ngudiang? Nyemak plastik. Ngudiang nyemak plastik? Tutup Kemulane. Adi Kemulan tutup? Isolasi. Iya. Maksud ci kayak gitu? Nyen medal Betara Hyang Gurun cange, nyen milu ke Besakih, nyen onyo Covid dadine Betara nake. Dijo ada Betara Covid, lu. Begitu bin manine. Oh, ndak boleh keluar rumah ini ya, diisolasi semua. Ah. Isolasi, suruh isolasi, bin 14 harine berdoa bersama-sama. Benar. Doa ajak panak-panake kene, "Ayo berdoa, ayo," keto, berdoa, panak cange berdoa. "Semoga pekak dapat sorga," keto. Iya. Ya, ya. Luwung dah lu. Panak cange ne paling kelih, paling soleh. Iya, kan? 30 menit sembahyang keto. Wih. Wih. Sing takonang ci? "De, kengken, De, ules, Pak," keto. Begitu akhirnya, "Apa doamu?" keto. Iya, benar, ah, benar. Wide berdoa tadi biar pekak dapat sorga. Wide juga berdoa biar nanti Wide sekolah, Wide mau jadi dokter. Weh, hebat. "Jangan," keto. Iya. Adi panak dadi dokter, adi jangan? "Jangan kamu jadi dokter, ngidih olas saya." Eh, jelema lengeh cai ne, panak dadi dokter ngidih olas tuh, melah je cita-citane. Nah, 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 nah. Men apa orang cita-cita? "Kamu besok jadi bengkel." Yeh, ngudiang dadi bengkel, bo dokter luwungan. Nu sakti sakti ne dokter, Yan. Saktian bengkele. Dija saktine? Men nanang cange idup, abo ke dokter, mati akhirnya. Men bengkele. RX King cangé 22 tahun mati, abo ke bingkil hidup usan. Nyén saktian? Ndén malu. Engkén orang ci, engkén orang ci? Nanang cangé hidup nu. Hidup. Abo ke dokter, mati, Pak. Mati, batasnya. RX King cangé 2 tahun mati, abo ke bingkil hidup usan. Oh. Cang matakon ja ci, kan bapan ci mati, ngudiang sing ke bingkil abo ci? Nah, beneh né kan bapan ci mati, da ke dokter abo, ke bingkil abo, kan ditu selenger abo bungut. Yén nanang cang mati, selenger bungut, sing maan suaranya. Makané. Makanya itu penting raga jani menginformasikan tidak hanya kepada masyarakat, kepada orang tua. Nah, terutama orang tua. Apa buin nak gagap teknologi. Betul. Sing maan mamaco di media sosial, sing bisa ngalih, sing bisa raga sebagai anaknya. Jadi menginformasikan kepada seluruh keluarga raga. Cang subo. Engkén? Di semeton dadia begitu? Engkén? Kan rapat dadia mangkin odalan kayang Saraswati. Semeton dadia sareng sami, ada informasi dari KPU Provinsi Bali, tanggal 27 November ida dané pacang menggunakan hak pilih ida dané sareng sami untuk memilih bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur. Nggih. Nggih. Gitu. Wénten pinunasé, Ton. Tapi tiang mapinunas iki. Nggih. Sampunang yén ida dané sareng sami mati sebelum tanggal 27. Hilang suarané nyen. Makanya itu. Syarat dadi pemilih apa sebenarnya? Yang jelas ada KTP. KTP maksudnya? Atau sudah menikah. Atau sudah menikah. Oh, yén suba ngantén berarti boleh dianggap tua. Biar umurnya 15 tahun. Ya, bo menikah. Bo menikah, dadi milih. Dadi. Kenapa dibolehkan orang yang sudah menikah dan di bawah umur bisa memilih? Karena dia sudah pernah nyoblos sebelumnya. Tuh, bener. Dijo? Mun kurenan sing coblosan. Wong. Terus sing nyoblos ada ané tuh. Apa? Celup-celup ada ané tuh. Ini seken tuh. Makanya itu. Makanya jani ané paling penting, orin masyarakat irago, terutama masyarakat di daerah perkotaan. Betul, kan? Jangan apriori masalah pemilu. Adi kéto? Macam apin nyén pilih masih kéto. Nah, dini penting nih rago menggunakan hak suara dengan baik. Karena apa? Menentukan nasib Bali ke depan di tangan bapak-bapak, ibu-ibu sareng sami. Pang sing. Engkén? Lén bo waktu pemilihan sing milu milih. Milu golput. Tiba-tiba ada urusan apa-apa, paling malu pesu munyi. Aduh. Nah, ini penting. Kalau Anda sudah memilih, berarti Anda sudah menyumbangkan hak suara Anda. Nah. Suatu saat Anda pun boleh melakukan itu untuk bisa menggunakan suara Anda untuk melakukan perbaikan-perbaikan dalam proses pengusulan demokrasi ini. Betul. Oh. Makanya cara janiné da kanti rago golput. Apa golput to? Golput. Sing memilih atau dinya sing memilih, ada nang milih bisa konyang jerci orang baru. Konyang pilih. Oh. Yén jumah cangé golput to kéné, sing ané sing memilih. Apa? Ané pasti milih madan golput. Adi pasti milih adi golput? Golput apa? Golongan penerima uang tunai. Oh, nak mula masih milih. Iya, tuh. Makanya dini penting. Semua harus memilih. Jani rago berpikir Bali ke depan. Karena pelih rago ban jani menentukan sikap, 5 tahun kar benyah Bali. Makanya jani ini penting. Apa bin di Bali nak beragam bahasa. Beragam bahasa. Maksudnya? Ada uli Karangasem, bahasa Karangasem. Ya Karangasem ini bahasa dengan. Menyerahkan dipilih oh. Apa pilih dengan oh? Oh, Karangasem. Karangasem. Yén di Budakeling nak adéngan. Engkén? Engkén, engkén? Bi. Anak sampun sangkaning Ida, iraga prasida mapupul iriki. To Karangasem Budakeling. Duané paling kéweh kan kurusan sistem cangé. Engkén? Uling Seraya. Ya Seraya engkén? Ya, uling Seraya. Ané pikir cang né, ané tabrakan aduh teh kejadian. Di bypass Ida Bagus Mantra. Tabrakan. Ané tabrakan uling di Menanga ajak ané uling Budakeling. Budakeling. Polisiné uling Seraya. Men engkén? Ané uling Menanga. Cik bapaké ditahun tomploka tiang. Kéto iyo. Mana gitu? Ané uling Budakeling, tiang anak bo adéng-adéng, wau ampun ngeriting ke kiri kalabit kalabit. Apa kalabit kalabit? Kelebit kelebit. Bapaké masih nomplok. Bek pak polisi deh kok. Mana gitu? Pak gigi banter nawang kéngkén unduk kebiasaan. Dah Karangasem. Karangasem. Yén di daerah Klungkung. Nah, di daerah Klungkung nih pemilihnya berbeda-beda bahasa. Engkén? Nah, makanya di daerah Klungkung di tengah bercek iraga sing kal nggunakan hak pilih bercek nyén ja bupati di raga sing. Oh, misi bercek. Misi bercek. Biar di Nusa san. Béh, lépé kola milih tadi kola runguan. Para nyedang. Para nyedang kola mulih kola magaé di Badung. Badung budi mulih negak jangol melengop. Apa? Jangol. Melengop apa maksudnya? Melengop, melingap. Oh, melengap. Melengop. Melengop. Lépé kola bebar demen ngoyong dini di pasar. Nyo ané mirip kan bahasa di Nusa ajak bahasa di Bukit. Engkén? Di nak di Bukit saya ada milih calon. Ya, adi yo. Singo pilih. Maksudnya? Nyén mara pilih? Wayan Sokir singo, kéto iyo. Ai. Oh, singo. Oh, singo. Singo pilih gitu. Yén di Bangli kan? Ini Bali nglén. Bangli. Misi O. Oh, ingat. Suba nyoblos Wayan o? Oh. Oh, oh. Oh, makanya makejang O, makanya yén ajak makan nak Bangli, kalian bé guling kan ajangé. Apa? Sepeda motor ajangé. Adi bisa kéto? Men, ba makan Wayan o? Suba dah. Apa darang nasi? Tuh ngaé jukut mi. Oh, jukut mi o, kéto iyo. Jukut mi. Mioné apa tuh? Jukut. Wéh, jukut mi. Oh, kata nasi jukut mi. Nah, makanya bahaya mi itu, masuk bahaya. Adi kéto? Mi bahaya. Ngudiang mi bahaya? Yén bes lalah mara ja bahaya. Nah, maksudné bes kesering, maksudné bes sesai mengkonsumsi kéto. Cuma cepok cang mengkonsumsi langsung bretak. Mi apa to? Micet. Yén dodo ja kadi orén cicak keluarga benyah. Oh, micet koné. Makané. Ngén malu. Wéh, baru to mi. Mi instan to. Mi baru to. Mi, mukané sing kéné. Engkén? Bler kéto. Wéh, ijo nang ngadep kéto ngapa? Bungut ci. Engkén? Makané kéto. Makanya cara jani itu bagaimana mengajak masyarakat untuk menggunakan hak pilih. Yang paling penting nih. Engkén? Cek nama Anda apakah sudah terdaftar di DPT. Apa tidak? Ini penting né. Pang sing mani uling jumah begini. Wah, jani kal nyoblos. Saya ngelah pilihan. Ya kan itu Bapak tidak terdaftar. Kan jelék. Asal sing maan surat panggilan untuk memilih berarti sing terdaftar. Makanya cepat urus. Ini cara ci modelné. Engkén? Ini sokir magaé dini, tiba-tiba ka Negara magaé. Pindah tugas ci. Ah, beneh. Ingetang ci ngelapor. Oh, ngelapor to. Harus. Terus? Oh, berarti yén cang pindah tugas ka Negara, ngelapor di Negara. Lapor. Di Banyuwangi ngelapor. Negara. Oh, kéto. Berarti supaya terdaftar nama, ditu dadi memilih. Dadi memilih. Oh. Yang penting ci melaporkan diri malu. Yén sing ci melapor, nyén nas ci nawang. Saja, saja, saja. Rugi ba suarané sing ada dadi anggo. Karena kalau Anda sampai mencoblos tidak melapor, itu akan terjadi tindak kekerasan. Apa to? Jani kurenan jumah, yén sing laporin, ia langsung coblos, langsung merontak. Adi ka kurenan dadiné? Men. Ini pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati. Ini masih nyoblos kurenan kan pemilihan laki perempuan to. Maksud ci engkén? Pemilihan to kan nyoblos to, to kan menjadikan pemimpin laki-laki apa perempuan. Makanya kalau membuat pemimpin, berusahalah menjadi pemimpin yang seperti alat kelamin laki-laki. Kéngkén maksudné? Kéngkén? Ih, cang kan calon pemimpin né. Adi maksud ci engkén? Ya, ci sing nawang cang. Kéngkén modél calon pemimpin laki-laki? Kéngkén maksud? Prinsip to, pemimpin ala kelamin laki-laki sangat hebat. Sangat hebat, engkén? Ia memiliki beberapa kelebihan. Maksudnya? Satu, tidak suka menonjolkan diri. Nyén bani ngédéngang? Wah. Dua, jika terjadi benturan dan gesekan dengan lawannya, tidak menimbulkan sakit, apalagi dendam, justru ketagihan. Ketiga, pemimpin ala kelamin laki-laki tak lupa dan intinya membuat generasi-generasi baru kapan pun, di mana pun, biar 15 menit kanggo. Yang keempat, pemimpin ala kelamin laki-laki sangat jantan dan kesatria. Maksudné engkén? Jika melihat lawan yang sepadan datang, dia dengan sigap berdiri. Oh. Tetapi kalau melihat dadong-dadong, maka dia akan merunduk. Yang kelima, jika sukses melaksanakan tugas, maka dia akan mundur secara pelan-pelan alias mekelédang. Bungut ci aluh. Ajan. Ini nak mula kéto. Makané cara jani né raga selama né, karena ngantosang tanggal 27 November, jani kita lihat track record. Track record. Oh, betul, betul, betul. Apa yang sudah bisa dikerjakan. Makanya. Kéngkén pelaksanaan né pidan. Betul. Yén cara jani di jalan-jalan kan baliho-baliho liu. Baliho. Cén kal dadi calon nanti ada atribut yang langsung dikeluarkan oleh KPU. Alat peraga kampanye né. To, ini resmi. Sesuai dengan yang di kartu suara. Oh, oké. Misalné cara Tompel, Tompel tiba-tiba ci milu nyalon. Nah, nyalon ia, nyalon narang lah kéto modél. Nah. Kan gigin ci benyah. Benyah. Yén to anggon ci foto, mani to ba ngenah. Oké. Oh. Ini penting nih, makanya yang paling penting masih masyarakat dan tim sukses. Oke, ini paling penting nih. Nah, kéngkén to, kéngkén? Masyarakat, tim sukses dan pendukung nih. Men, men, men. Ketika memasang baliho-baliho alat peraga-peraga itu, jangan lupa bertanggung jawab untuk menjaga kebersihan Pulau Bali yang tercinta. Oh. Inget masang, dimuka pang inget, pang sing kadi dimasang inget, makin muka sing inget, dadi pahlawan baliho. Apa to? Radén Patah. Tapi né ngomong-ngomong, nak acara apa sebenarné né? Launching. Iya. Uling tuni ci ngomong ci sing ta. Launching acara. KPU, Komisi Pemilihan Umum. Wéh, kéto. Acara malam hari ini ada launching KPU. Launching KPU. Nyén to KPU to nyén? Nyén to KPU? Uling tunian ngorta sing ngerti. To badan KPU, Komisi Pemilihan Umum. Men to, nak ngudiang ragané? Né sebagai penyelenggara pemilihan umum, Bocor. Peluncuran maskot dan jingle pemilihan gubernur dan wakil gubernur Bali tahun 2024. Oh. Ngardi Bali Shanti lan Jagadhita. Oh, kéto. Berarti né ané kal ngurusang apa adané pemilihané kéto. Oh. Makané mani yén kagét pemilu kayang nénén jeg uyut di Bali, cang ba lakar usul jak ketua KPU Bali. Kayang pemilihan bin cepok da pemilu. Adi kéto? Kenapa, Kai? Ajak nyanjan. Maksud ci engkén? Nyanjan, engkén? Kuda ada calon punduhang. Begitu bang dupa besik-besik, nyén jeg kerauhan simalu, ia ba. Pang bedikan lah. Cek kadén ci. Halo, kadén ci. Né ada né dot ia kerauhan. Mana ja jumah cang. Biar ia syarat. Biar ia syarat. Engkén? Nyén ja sadar maluan, to menang. Maksudnya? Bang kerauhan malu. Oh? Kerauhan terus nyén ja sadar maluan, to bang. Nak kéweh jani ngaé sadar maluan. Engkén maksudné? Yén sing maan nanti madagang pulsa, sing sadar-sadar. Oké, maksudné to. Engkén? Madagang pulsa. Apa? Sél. Séléng. Liu jani nak beli bener sél nas to. Oh. Makanya itu macam-macam. Sadarlah Anda dari awal bagaimana Anda menggunakan kepercayaan masyarakat di kemudian hari. Jadi jani nak, ini lagunya sambil menghibur, main. Oké, dong. Sambil ngelawak, binjep ada artis. Nyén gén maé artisé? Artis nasional. Ada kéné nasional. Nyanyian Dharma. Nyanyian Dharma, Ibu Sri Utami. Nyén? Ibu Sri, ya ada. Sri Utami, Sri Utami adan mémén cang no. Nyén sebenarnya adané? Tri Utami. Nah, pelih bedik kan sing engkén. Pelih bedik, liu pelih ci, dong. Mak Ii adané. Mak Ii. Mak Ii. Keruraga mara Mas Uu. Tuh, bin nyén, bin nyén? Oh, ada binjep pemain gitar. Nyén to? Déwa Bujana. Oh, Déwa Bujana. Rauh ragané. Rauh. Main gitar. Au. Wih, luar biasa. Grup band Gigi tuh. Maksud ci engkén? Déwa Bujana tuh ngelah grup band Gigi. Oh, Gigi. Okané jani Odé bung lah grup band Pangal adana. Oké, tuh. Oh. Isi nawang. Sing. Iya. Kompiang né. Hah? Ngelah masih sekaa santi madan Caling. Oh, Caling. Oh, kayangé Pangal pengijeng Caling. Ayo bu grup band mesangih. Sing ada Gigi Seri. Tapi dimeriahkan pada malam hari. Betul, makanya megending. Sebelum ia pada megending, ci gending kan banci malu. Oké, dong. Belajar. Bapak tawangnya, ci ngelah suara yang bagus. Ini, Bu, mau? Sekan, Ger. Mau. Sekan. Lagu apa gedénya? Lagu Bali biasa. Ané engkén? Ané Madé Gunawan, iya, Bu, ngurukan. Serius? Gending, gending sayang ya tunangé. Ané engkén? Aja kurang itu tuh. Ah, engkén? Tapi tidak bisa, tidak tersampaikan. Benar, engkén? Nah, gini, kan. Lampuyangan lo. Ampurayang lo. Éh, bojog ireng. Kén? Yan gending lempuyangan judulnya sing Vertigo itu. Lé to? Lé. Ada bisa gending Gunawan itu. Gunawan. Ané cén? Nénék koplo to. Ané cén? Siap sangkur. Saup sangkol. Siap sangkur. Salingan ci bang sosialisasi judul lagu ke ba ci pelih. Tapi rapnya bisa, jangan? Rapnya bisa. Ci sing nawang rapné. Engkén? Ci nawang sekan. Bisa, bisa. Engkén? Beli cara tabia. Oh, bisa ya kan? Punggulané cenik-cenik ngaé ilo ala-ala. Uh, ah. Bungut ya kéké cara siap kar meju. Oh, udah bisa. Oh, udah bisa. Oh. Ané kéné ada wanjir nih, uli Buléléng. Macam ada? DJ Maésa. Oh, DJ tu Dék Ulik lah lagu. Dék Ulik koplo. DJ lagu. Sing ada DJ. Dék Ulik pertama. Dék Ulik. Dija bulané. Ada DJ tu, Yan. DJ orang. Ada DJ orang. Cang lah tukang batako uli di Kupang, Anton. Iya. Anton, kamu bisa nyanyi? Bisa, Kakak. Lagu yang mana kamu bisa? Itu, lagu Dék Ulik, dija bulané sing ngenah uli ibi, gitu. Ci sing nawang, dija bulané sing ngenah uli ibi. Iya, bisa, ya. Kaja kangin kauh, apa jalané jogati. Rapnya bisa, Ji? Curik-curik kesan. Iya. Kan anu biru deh, ya. Donggolan anu biru, lek. Engkén? Nah, bo dadi mangku. Oh, pengiring? Pengiring anu biru. Ngiring apa? Ida Betara Rambut Gimbal Sedana. Bungut. Éh, yan Dék Ulik, curai, curai. Ada curai, curai. Curik-curik, semental alang-alang boko-boko. Adék Ulik, sing dadi nakal. Beli jani ngadep batako. Sing demen néko-néko. Tuh, pada ulik lah. Yan tuh. Yang nih anu DJ Maésa doangnya. Bawang. Ané engkén? Nek nek uska oh unsku dang seseki. Dang seseki nyenang. Dija. Ngoyong malu ci bisi. Sing yo, sing yo, Jen. Oh, bungut ci ah tuh. Ah, tambah-tambah. Di zaman gitu. Tambah-tambah. Sekawan. Oh, DJ Maésa nawang, Ji? Bisa. Ané engkén gedé nih? Petang-petang omahé sepi. Kurenan sing ada jumah. Pintu masih mekunci. Maka di kamar mandi dapat nyanyi ditu. Uh, ah, uh, ah. Apa? Pemerek TV cici pragat muha-muha isiné. Ané bisa-bisa. Nggih kayak bisa kan naé. Gending bas penyanyi uli Buléléng. Buléléng nyanyian. Bagus Juari. Gus Jodi itu ada ané. Gus Jodi. Gus Jodi, Gus. Yén Buléléng Bagus Wirata. Sing. Nék kéngké Bagus Wirata. Bagus Wirata. Selem ne, selem badeng. Oh, nek itu. Badeng ne cara adeng. Nggak boleh, sing, sing, ya, nek itu. Rap ne kene, gumi cara janine sampunan ilu aksi apa lagi misi gengsi. Meong, meong. Alih ja bikule, bikul gede. Sing. Terus sing Bagus Juari. Bak, uling hijau. Oh, uli Buleleng. Sing, yang Gus Jodi nak Karangasem. Karangasem ya, makanya cang kira Gus Jodi ini. Anu, judulnya seleb-seleb ini dah. Pembalap. Gending, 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 kan? Adi ngigel, beli ngibing. Kelak, kelak. Tahu Gus Jodi itu. Sing nawang penyanyi. Eh, bocah. Gen. Iya, Gus Jodi judulnya Salib di Pengkolan. Sing salib-saliban. Man. Adi ngigel, beli ngibing, kelek-kelek, si. Terus sing magending adane. Apa? Ngentut. Bisa. Seken ja bisa. Bisa. Nona sapu tangan, nah, terus oke. Nah. Ih, serius nih. Seken. Lah, kaki. Eh, bisa magending ya. Dan sing bisa. Di Abian Center nih. Abian Center. Apa? Art Center. Ada. Art Center, Abian Kapas. Kan Abian Center dadine. Nah. Nah, kengken. Banjar Bengkel. Banjar apa? Bengkel. Nah, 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 nah. Ini lagi ngap, cang kalem kena gini. Mas, main, Mas. Lah, ati, Mas. Mau mulai, Mas, mau mulai, mau mulai. Kengken kene ci, nah. Belum lain. Be liwat intro, eh. Engken. Dingehang ketek kene nae. Engken. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Delapan ketukan. Delapan ketukan. Gampang, Mas. Oksigen. Oksigen. Oksigen apa? Jumunin acepok. Once again. Kaden ci asma tuh. Oksigen. Ajan yen oksigen sing di kayu mas. Kayu mas apa? Tongos periksa tuh. Puskesmas. Ais. Sing bisa. Man cang masih kucit nengge. Cang kan nengge aja ya tuh. Nah. Nah. Ulang. Enggak ada ngitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Mas, ini. Yen ci dadi KPU sing mulai-mulai ben ci tahapan kampanye nae. Engken maksudnya dia? Eh, hitung dalam hati. Dah, le, la, le, la, le, le, lo, le, lo. Tak, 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 oh, tak, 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 mulai. Biin aluhan. Gampang, Mas. Without melody only. Tak, tak, tak. Bahasa Inggris padahal. Iya. Eh, yang keyboardnya ajak ke Ceko Mariame. Kemudian aja kamu. Aduh, aduh, paket ini paling mudah tiga buah. Langsung nyekah ci nyidang. Hah? Rekremasi. Rekremasi. Langsung, langsung jalan-jalan di Sanur, Gua Lawah, Dalem Puri. Itu. Hei. Lingiang, cang mau dituju di candi-candi itu. Bener, masih main melodi, dia cingai masalah bareng. Melodi ke sing, yo ngitung dalam hati. Eh, kene, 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 lah, ati we. Engken? Iraga tuh, bagaimana kita bisa menjaga ketertiban? Ane madan Bali kan berawal dari pribadi. Maksudnya? Kita harus kerja sama, raga. Engken maksudnya? Nah, kene bareng-bareng magending, nah. Maksudnya? Engken. Ci bait satu, bait dua, cang rap. Cang milu. Cang milu. Milu. Ide tulung nengke. Benar, benar. Ada yang pangan. Maksudnya? Kebersamaan itu adalah hal yang sesuatu yang luar biasa yang harus. Hal sesuatu, gitu. Ya, bagaimana kita harus bersatu biar kita bersama. Kalau kita sudah bersama, berarti kita sudah bersatu. Ya, begitu. Oh, ya kena ngomong. Nah, kene, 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 kene. Ci bait satu, bait dua, cang rap. Nah, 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 nah. Ci bait satu, Ci. Nah, nah, nah. Mas, Mas, mulai, Mas. Ingetang ci bait satune, ci mulai. Ci bait satu. Bait satu, ci bait dua ya, rap. Rap, nah, cang. Berarti cang kan di bait duane kan masuk. Oh. Oh, setelah cang bait satu, bait dua, rap. Berarti sokir. Nah! Bedaan mengkening. Tanggal 27 mengkening. Ih, nengil, Ci. Ya saja, aja, mekelo, mekelo, mekelo seken nih. Makin sandi geni, ci bisa. Sing nawang emosi cang. Ibi. Wot pesak, sesak, sesak. Adi wot pesak. Bé bisa. Wot pesak kada ji dunyal batau kada ji. Ci dunyal saya. Nah, siap. Nah, nah, nah. Duwag. Duwag. Ah, ada apa? Duwag. Duwag. Tahu. Du. Ada, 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 ada. Satuane raga. Aduh, aduh. Aduh, ma-, Nopel. Aduh. Nopel. Ibu. Sira niki sira nah. Ibu. Ibu, ibu ten wenten. Sira wenten. Aji. Aji. Aduh. Dijo dan akrao ibu aji jadi dado. Peka, penerang guru. Cuma cang kerawahan mundur ada. Adi bisa? Ih, sing tinggal beritane. Engken. Ye baca di koran. Adi bisa mundur? Tuh, nu itu ugan ugan nipuan kan ada betara rangda medal di dalam. Mana betul? Wah, kata, ibu kata bin mengkiri kan. Adi mengkiri kan? Sandal nih keles. Marum di sandal popit tiga tujuh lima tuh. Tuh hilang sing kem kem. Ajan. Rugi kerawane. Ajan. Yang penting jani sepengerau semeton sarang sami di kauna sarang sami yang sudah dapat baju. Nggih. Ngiring dipakai bajunya. Dipakai bajunya nggih. Nah. Yang sudah dapat baju silakan dipakai bajunya. Jangan sampai tidak pakai baju, nanti masuk angin. Sing gitu maksudnya K P U Provinsi Bali sudah memberikan baju. Oh, baju foto. Iya, bagaimana untuk bisa memilih nanti pada tanggal dua puluh tujuh November dua ribu dua puluh empat. Lalu bajunya jani akan direkam dan akan nanti kelihatan di empat belas stasiun T V. Oh, iya. Oh. Bali TV, TVRI, Dewata TV. Oh. Memen ci TV. Oh, dadong ci radio. Ya gauk cenah ci. Ini gonyong nah jani. Makanya cara jani, cara pesan yang baru genggen. Ingat, mencoblos hari Rabu tanggal 27 November 2024. Jangan sampai golput. Dan yang paling penting adalah pastikan hak pilih Anda. Nah, ini gini. Engken. Acara liu nu. Oh, gitu. Betul. Yeh, binjep ada wayang Cenk Blonk Oh, Cenk Blonk main. Di YouTube. Kaden cang seken, sekennya cang ningalin. Jadi gini, Kang Wang. Oke. Pokoknya selanjutnya akan ada acara banyak lagi, ada nyanyian Dharma. Benar. Ada pagelaran tari, sekaa gong suba siap. Oh. Mula sueca Ida Betara hari ini. Engken to? Bukannya gong kebyar melukat ini. Melukat engken maksudnya? Belus. Nak hujan dulu, dulu. Nah, sing kena ban alam. Nah. Nah, jadi lah. Lah, lah, lah. Dada apa jadi? Ayo, ayo, kita mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Bali sudah hadir dan silakan mengikuti acara selanjutnya dan kita akan kembali setelah yang satu ini. Ayo. Baik, baik. Lah, lah, lah.